Адихан Шадрин. «Һайрхуу Зүрхэтэй хоёр». Үльгэр. Бар тайгын захадахи боролжо соо хоёр шандаган байрланхай һэн. Жэлэй ямаршье сагта зүһөө хубирдаггүй, гуужадаггүй, нөөхил борохон зандаа ябадаг амитад юм һэн. Шандагад гээшэмнай үбэлдөө саб сагаанаар хубсалдаг, дулаанай сагта боробтор зүһэтэй болодог хамнай. Тайгын арьяатад тэдэ хоёрые хиларнууд гэжэ гасаалдагаад, һүүлдэнь дадаһан хойноо нэгыень Зүрхэтэй, нүгөөдыень Һайрхуу гэжэ нэрлээ бэлэй. Нэгэл ушартай хадань тиимэ нэрэнүүдые үгэһэн байгаа. Һайрхуунь үнэн сэргээшэнь аргагүй юм һэн. Бэеэ магтажа садахагүй даа. Боролжын оёороор тэрэнэй хажар шарьяа, «Би тиигээб, би иигээб» гэһэн абяан таһалдахагүй. Зүрхэтэй шандаган ходол дулаахан, дуугайхан бүмбэлзэхэ. Зүгөөр тэрэ гансаарханаа бар тайгаар зайгаад ерэдэг байгаа. Нэгэтэ намар тэрэ хоёр золгожо, таһаршагүй нүхэд болобо. Үнгэржэ ерэхэдээ, бусад амитадта өөһэдыгөө аха дүү хоёр гээшэбди гэжэ нэрлэдэг болоо. Амтатай хоол олобол, хоюулан хубаалдаха, мэхэтэй үнэгэниие обёорбол, хоюулан зугадаха. Хоёр хүлтэнэй үбдэгсөө саһан орошобо. Үдхэн боролжо соогуураа хоёр нүхэднай зүргэеэ татаба. Эгээл энэ үедэ хоёр амитые һугаданхай ангуушан бии болошобо. Тэрэ шандаганай зүргэ дахан ябатараа, годируухай бүхэндэ тогтон, зангануудые табижа оробо. Зүрхэтэй шандаган халганажа, амяа абажа ядажаһан нүгөөдэеэ халгай хүлөөрөө нюдараад, саһан дороһоо бултайжа, ангууша хүнэй аашые адаглажа оробо. Хоёр хүлтэй хойбондой ямаршье арьяатанһаа эгээл аюултайнь гэжэ Зүрхэтэй шандаган байгаалияар табигдаһан ухаан соохоноо багсаамжалха байтай болобо. Юуб гэхэдэ, тэрэ хүн түхэреэн хэлэтэй хабхаангуудые эдеэхэн шандагадай зүргэдэ табяад, саһаар бүглэнэ. Бүһэдөө шагталһан занга хабхаангуудаа табижа дүүргээд, тэрэ хүн түгсэг дээрэ һуужа амараад, сэлеэн тээшээ гэшхэлшэбэ. «Зангануудые, хабхаа хаана табиһыень хараа гүш?» — гэжэ Зүрхэтэй шандаган нүгөөдэһөө асууба. «Аа, байгаал ааб даа», — гэжэ Һайрхуу нүхэрнай хүрхээтэбэ. «Табиһан газараарнь ябахагүйбди, ойлгоо?» — гэбэ Зүрхэтэй. «Хэ, хоёр хүлтэй хойбондойе хараад айшабагүйбди, хай саашань. Дээгүүрнь дэбхэрээд лэ гарашахаб», — гэжэ Һайрхуу шандаган хүрхээтэбэ. «Тэрээнһээ байха юумэ үзэгдэһэн байха даа». Боро хараанай буумсаар хоёр нүхэд эшээнһээ гараба. «Бү яара, — гэбэ Зүрхэтэй. — Энэ багта занга табиа хэбэртэй һэн». «Шимни хэтэрүүлнэ гүш даа, — гэжэ Һайрхуумнай энгүүрхэбэ. — Тиитэрээ айгаа юм һаа, намайгаал даха». Һайрхуу шандаган ондого-сондого харайшаба. Урмаяа хухарһан нүгөөдэнь дахалдаба. Удаадахи годируудхада эсэнь татаһан Һайрхуу шандагамнай түрүүшынхидээ адляар һүрэжэ шадангүй, хоолойгоороо нэгэ юумэндэ шагтагалдашаба. Тэрэ бүдэрэн унаад, дахин байра дээрээ дэбхэрээд, хииганаһан хоолойгоор хашхарба: «Ой, үбшэнтэй, ямар юумэн хүзүүем бажуужархибаб?» «Үгыемни дуулахаяа яагаабши даа, — гэжэ Зүрхэтэй шандаган голхорбо. — Зангада орошобош, зангада».